Today is the last day of Dimasa Lairidim Mel. Station master gari mari giyaba thibalai. Sambapha dong dada duha se sophaiba. Yahon gede program suru jaha, dor jaba suru jaha. Thikhabo station master. Basalai jaha grao de ang de. Sir. Purana dos. Hi, hello sir. Bede jadu? Ya, udah dong. Accha, accha. Ibu dia ya siapa tuh apa? Jadu, jadu. Odehe, Putu Bikramjit Thaosen. Hi, hello. Purana dos. Ya, udah dong tuh deh. Odehe, Thaiphrang. Dimasa, Dimasa. Thaiphrang Dimasa. Hatsania. Ang la hajaiba bede ulen dong adu kho. Bupha khrang balai le neng, musi gibin dao ya. Thikhabo kho, jin lugurao, ibusla, kya thikhabo, malai ni beren suikha. Jini Dimasarao na ile army thangkiyabo khomse. Odehe, thamsi singsuanang. Ningla army la thidu nini post la naji, nini khusi. Matlab. Post ni sipai ning. Sipai ning na? Sipai, sobo jingla, jingla. Paratrooper thire ko gorola. Accha, accha. Ode masi garao khe singphunang. Nini salary bilai jadu? Hey. Masa iro khe, puni masa iro ni bakhalai bo, age khe da sing mane, miyarao ni salary khe da sing mane. Abu khado, jingla nulai pisa do, emla da hero sero la ot gir siko. Ole khe simna mai lang madu. Bo pocket gorom jaya ba, naiba thola ba. Sondon Gidima, Sondon Gidiba, YouTuber. Bo phaiban dara jang kisa khle, dono khe mung kisa khle, tai riam bo. Oh, thank you so much. Thank you, jroi, jroi. Oh, first na? First, Dimasa la ju gursi, ju gursi, skela musi. First ken lailang jida na? Lailang su eksa lada. Time lekha? Time lekha. Aslam leda. Bisa. Ijang mo kelajar ka, ijang mo kelajar ka, ijang mo kelajar ka. Duha rajabyaba Diksha Hasnu, thompreng ni phrang phaiyaba. Rogo wa thangna bo nai suinang, saogari bilai mojang du. Nuhabo sula longpant, jacket, sweater dongbala dongdaoya ha, naiba neng suliya chimlai tharamaidu, thikhabo jinde baima uri jang neng longpant, jacket, sweater thuya da phaiba se. Go, phai, go, phai, go. Lai muluk ni Dima jadi. Big fan, sir, big fan. Big fan, sir, big fan. Thank you, thank you so much. Okay, okay, nice job. Ani subscribers, subscriber. Rajesh Bathari, singer gra. Dimasarao nade ekthor ning rajaba blai daoba. Ibu de Monju Hasnu ni buphlung thidu, bubo hamsining rajaba blai bine. Last, last, last. Nungphang phaiba jacket laphaya labanse. Ibu khe neng pura hading hamla baodu. Duha de, duha thip de. Unam gerban siding, phuiding laba. Unam dong pas kadar wade ham buam. Ani channel hala paiyaba, luyaba, khajayaba, miniyaba, haji haji jayaba, brengsin nuba, Dimasa Lairidim Mel hala, nangma nangba, meeting khe jajibo, dong mu dong wala, sika buthu khela angla jamsila phunu phutharya kha, sika buthu khela gibin channel habo media sarao nabo nunaikha, dubani angla buthu khela phunuya kha. Dimasa Lairidim Mel ni saintham program jayabala jining last. Spot fiel ado la bil baiska 12:39, sairi 12.